Waamad gebetote woget no dabbechina'ot, Kafi Televizhiine qoccooche saate haneena'on yecha giddeton haneena'ona tookki ciirooch beddaha ittoshina gooq geddemmo Marshet Siiftaaneh, noona tookkit nebot. Shiichiyane qihooch no beshemmona. Haduri qaawe yarimmona yiixe hume hektaarooye dambe budooch bari bare maayena'on uumiyooch yamee shuunee beebeemmon Kafi guudo Gobi dubbiye goyo kitaamite quyoona ibaariyee shuunee koore kexo arichitem. Koore kexo maayi buushaarittinon xiishooch gochi qeechina'ochi arichiye aadoona taate gorena'ochi beeta heshon gaachooch heechooch shuunee beemon arichitem Dakke Sheqqo tajjeto Kabbadich beetem. Goye gattona daachecho tunoyich doyeet goye yawoche keyona traakteroona goyo gaaminiyee yeeyo danihem. Ebi baach tuniyan beeta kilaasteroona yeshee goyi qanna giibeeti qiiccon kuphiyo ooge heenechonem. Ebi giibeeti qiiccena'o daggocheno gochi qeechina'ochi daaddochi goyo baach tuniyan beeta gochi qeechochi harichiye aadoona taate gorena'ochi qoodo oogetonem. Kafi guudo Gobi dubbiyooch shaahe shuuraarena'o yeshe dabbi beetete. Dubbiyo oggey xuggooch gochi qeechina'ochi harichiye aadoona Menikki ikkinne daqqe doye kexooch no geddeti yagoona doyeeti goye yawoche keyona gochi qeechina'ochi shalligoon shaddooch harichiye aadocho tuneba, doye kechi mashiree maaci xebbe shooch wodde yeeyo danooch giibeeti qiicco kuphimmo tunon ciinooch hereecheton. No yibbaatit gochi qeechina'o boono qoodoona gochi qeechina'ochi harichiye aadooch giibeeti shuuraaro kuphimmo tunon gettiteete. Gattona bi gochiya lewxo immite gaachetone getone. Damboona gaacheton andi gatton neechi eshoche elaterena goche ta gaachebo tiimmona damboona noon imirikkimmi shuunone shuunee beeto yi beetone taraammeto. Qaxxayochona bi tunemmo gaata macco biinna biinna koonje'i biinna biinna eche'i nooche gami noona shalligo geddina gutte keejje daneyoch beeti maccena'o ebommo gaacon taato deebi beeton taatona tookki iinna iinje'i deebi bi gaache gaata nu shoo dico woyemmone hiibet gabone taacho. Ebi harichiye aadooch bekket gallaame daachena'on doye kexina'ocho gaamiche shuuno shuunee beeto tunon Menikki ikkinne daqqe doye kechi dojjechinona doye kechi harichiye borde kicechino biriitone. Inni guudooch wodde gijjo dani beet ikko ofiyona bunoonane, bunoona ofiyonoch bechooch bune ofiye aafo ande no qanna beeton beete, ofiyon fallayeet beshoona becheetina'o beetete, arena'on shiimeet baroono bechiyeet doye kexin biin qellon hakkiti gaannechi tuniyooch ooget qiiccoonoch beete. Gaawi dicoon nooch woyimmi shalligo gedda'anoche tasfo gedda'anoche, an ta qaxxayoch kuphitan Gobi dubbiyon wa'i noochi gaawichi imirikki ibnoch bi ciinan booto waccini noon kuphiqi bi hamooch gaawicha galleta, aben ta qaxxayochon boono katattale gaata boono dabbi gaata no tamaare kexo diccammo immi shalligo qaawan galleto. Dubbiye hille qeejjechinona goyo kitaamite quyoona diiddaare koore kechi wulleno boono qoodoona yecheet qaawe yarimiyooch yiixe humoye dambe hektaare shooch bari bare maayena'on uumiyooch yamee yechon malletechin ebi yecheet yamoota tona tooccemmoch taate gorena'ona harichiye aadena'ocho giibeeti qiiccee beemmon malletetonem. Qaawoona gochee beeto baaro beete, gobbo beete, bari bare shaahe maayina'o beetete. Ebi ashin amo tuno qaawi beeti noono cinnemmona ikki nooni ebi gonde shalligoon xiishooch shuunono qaawi beeta mone taate gorooche. Shaahiyoochena FTC emino beete woye gochi qeechichi maaselxenye maaykelo, doye kexino beete, shiichi ebich no shuune gaatena ebich waa'i gaawe daacha boono beeggana boono daaddo daammi shuunemmi no beete noona shiicha hinne no kuphpha geetamoche taate aadochi. And hini oche doye kexo an dokkini FTC jammarinone, ogge xuggooch Angela doye kexo jammariton, Shadda doye kexoona bari bare modele gochi qeechino daggoche no shuunaabeeto, ebin waaye ciiniyesh woyin arso adarech baaro geteto mesk gubinyito geteto dee bekkino geteena teknoloji gaacibe gaaco ebine yibbaato baattoone. Gaacibe gaaco ebine. Teknoloji allo shuunee shuuno ebine beemon daami guuchi bekkiyooch noo qannaa no tiyaabeeti noone beeto. Dubbiye inde qeejjech doono Taareqeny Taaddes bo qoodoona maayi buushaaroon xiishiyooch giibeeti qiiccee beemmon gettitone. Gutte shaahoona gochee beet goyena'osh beetete. Ebiyo doyeet shaahe goyoona andire yawe goyoona geta gutta qode. Ebiche doyeet shaaho gettee beeto ashi giidoona gatte giidoona gochee beet goyone. Ebiyo beshetena andire yawoona gochee beeto gettee beeto yaw maashiine deggoona woy wommi tilaaktere deggoona gochee beeti goyone beeto. Ashi giidoona woy gatte giidoona baach gochee beeti goyo woddon daacho immi beeto tune qayoche tiitona, guude taato nooch bi geddit ibaariyona, gutte tilaakteron kemaa dewa'a gabini shuunonno shuuna beeti hinnoone beeto. Gochi qeechon besho daachecho tuniyooch giibeeti qiiccee beemono shalligichitonem. Goyooch won ta gettetommon qayo baach tuniyanon, shalligetommo shuuno baach tuniyanon, tilaaktere dege imo baach tuniyanon, maayi buushaarittinon xiishiyooch tikikkilenye uumiyoon woy tatet uumiyoon, uumiyo qaawe ga, daachecho tuno qaawe gaatena, gaacho noo qaawi beeti mooyina'osh beetete. Eboshiche ikkino, won ta getetommon tilaaktere gaachone. Aroye dabbi'i, boono xurittino quyeeti maayi yareena'oshin gaachone. Xurittino xiisheeti, bi xurittino xiisheeto bi tunoon, arichiyo icheti woy arichiye belleetto icheti yareena'osh beetete. Guude daqqoona waa beeto, killiile daqqoona waa beeto. Indegena no dubbiye daggooch biichi xurittino xiisheeta, macco waane, macco waane, beshee beet xurittin xurechi maayi yareena'on gaacho indittinoona qaawihe, ebin ubbe maccoona gaacho biin qaawihe beeti wocho tawan beete. Ebiye beshetena teknoloji gaacho no qayi gaatena, tilaakteroona balle kaallo no gochemmo gaatenoona, tilaaktero goye beshetena wotta xure yaroon deewa'a no gaachemmo gaatenoona, yeeyoon no gaacho qayi gaatena wotta gaacooch beshaache. Iwe qoppechina'o gooppiye maashon wuushooch dakkoona maccooch qaawim iwe gaacon imooch qannitina'o tuno qaawihe getona Bixxi dubbiye iwe quye koore kexo shalligichitem. Koore kechi manajmente gubo dubbiyooch andiraachi iwe aade shuunon qayetem. Haanon shakkito dubbiye taate Daaniye Mooshoonem, dakkon dabboottabon. Shuune gubo goppiyon shiiche wushe shuunenawo tommoch iwe aade maac gaace immi hinnona goroon mashamito tuniye qanna beet shappenawo tatemmoch kaatto kotitem. Kilasteroch danebet iwe aadena'ochiche beet goppiye phiroona dawiye gaaco kuxebeto tunon. Ebo mono doye kexina'och gibene gorena'ona bare macce xoobena'on gaachona goppiye biyona yeshet digene yechiye shuunena'on shuune qanna besh beshe shappo bekkebeto tuno qaye goroch tiitem. Iwe aadoch goppiye phiro gedditna'ona dawiyo danetna'o getocha qihe yechi hinnona kociye qanna shappo beto tuno malletetem. Indena'ona nallefena'och iwe gaacona beshet awudda genena'och shappo bekketo tunemmona yagiyona ichebet gaaco ando shappo tunona tiitem. Ebiye dakkona kechi dagga shimon echiye qanna ando shuuno beto tuno malletetem. Dubbiye iwe quye koore kechi wulleno doono Takila Bayyel biritocha. Andirachi iwe aadona kilastere iwe gaacon ciinnimona maccowane tiibet qayinon biishoch shuune qayona boyo gito tunon getonam. Atte giddiye qanna beet shappena'on ceechoch gaanne kice shuuraron kuppiyona shuuno qaawimmo tuno malletetem. Dubbiyoch danebet ubbe iwe qoppechna'ona iwe ekstenshine shuunechna'o goppiyon wushe shuunena'o tommoch konje godona tatet gaacon maccoch imoch qanne gedo qaawihe it wulleno. Qiyena'on tatona kociyona ebommono yeshona ubbe iwe gaace immi shuuraron dicciyona gaachechna'ochin yon ceecho qaawimmo tunon malletona. Ebicho degona dabbona giyemmo tunon wulleno ariichitonem. Gooppiye maashon dabbona wuushoch giibet qiicoch macco deggo qaawimmo tunon Kaf guude iwe yaabo ariichitem. Yaabe wulleno doono Aklilu Asaffi Kaf Televizhine kococh bo immit biriyona macco gooppiye biyon ariyo hakkemo boshuyona tunon digeniyona malleto bekkemona goorona iwe aadoch hamo qaawimmo tunon shalligichitonem. Yaabe wullenon ibbaatito no shunayo Belachew Belayne. Andi gooroch gooppiye biyo wosane tommon maccoon bi miixi beet kaatto beete. Eb gooppiye biyo atte imona taato shuuno wodde shuuno shuune betone. Iwe aadocho iwe kellocho atto beemommon bi qicce bet qicco beete. Tune baani macco bedda hano deggo bi qaawihe. Macco deggemma moni kitaamiton xallayoona kuudo, aaco, kitaamiton iriti beeti wodde qoshaasheno woyim kuudeno. Maccoch gooppiyo baatoniyan umman bare biyono bedda deewona oogeeri tomono deebito tonoti qoodoch ebaroon wushiyona no maccono dego qaawihe. Bare moyo keyi shuuna ya gidduwal bi kelloon, bi keedhon, bi maadhon, bi bortoon, bi shuune gaata bulle borto xallete gedone. Ebich bulliyona kitaamite xallettine shuunoch ooge konjo immi shuuno bi qaawihe, asho getti be moyon shaahiyochena sheexo chammi beti moyo bete. Andi gooppiye biyo toonone, bare biyone. Cikki qiiccayote immi shallige, dabe shalligeno tiibetino beetete. Are dabe shalligenon tiishona gooppiyone. Shunne alle gaata gooppiye biyo allone. Shunne allo chutta aacon allo qaawihe. Kote betaacon ukkibe ashoonde ceechibe allo qaawihe mi wocho beshochi. Barina'ochi kishon quye shalligoche kechi qello akkona woraafoch beet degeniyon qeroch huno qaawihe itonem Dokter Injiner Negash Waageshim. Gaacheoche yeetinoch haddona kechi ashena'ochi maayi bushaartinoon xiishe gaboona woraafe tiqqe haatiyo Bonke katamocha giitem. Hano woraafe taate daniye mooshone Miret Maamich daakko beetem. Xooboch danet Qabaabigme Itophiya maccenochi woraaf inde qejjechino Dokter Injinar Negash Wagesh degona diccit showo tuneba qellasho aalone itino tunemonam irton biishoch konjo geddi shuunebetonon tijjitonem. Newan shaggim irtenon biishoch iqqon umiyona nonna nonna ibaariyona biisho qaawihetonem. Woraafoch hallona tuneba ashona hallet irtenon bekket showaashenon bariyona dego imo qaamo tunon Injinar Negash gettitonem. Woraafona xoggoche kotti beet daqqonam ashona hallet haybona miixe beetnon bariyona shabe kishon balloche qelli iqqona dego hakkim shuunino shuuno qaammotinon inde qejjechino gettitonem. Eb haybona miixet maccenon shittona dego hakkemoch guudeno goroche kotti konjomona shuunona yeittinon kico qaammotinon inde qejjechino shalligichitonem. Seeftinete degechinochi haddon kettiyona amomi mallona aalletinon bariyona dego dano boono hakkim kaatton yaggo qaammotinon inde qejjechino Dokter Injinar Negash Wagesh gettitonem. Woraafe taate dege ceekkechino doono Negga Aberri bo immit qoytonam ubbe gattona bilxiginnon xiishoch dege shalligoche kechi yeittinon xiisho hakkem shuuno shuuno qaawihetonem. Dege shalligo konasittene echutunebe bewaabet qoodoch ebintachoch showaashittine no iqqona beet daachina'on gaachona dego qaabet macci haddon kettiyona yeittinon shaddoch konjo geda shuuno qaawihetonem. Nonna nonna dege no qocon kuphita aagete tiqqe dege qaawon kettiyona gaanno danem gommina'on bariyona yeittinon dico qaawihetonem. Woraafona yaakejje humoch beddi macce kuxino kaamona tuneba guudona dego gaache beetino tunemonam katemocho tuneba magge xuggoch taato qihon kicona degechinon bariyona dego qaayemmo tunon doono Negga Aberri gettitonem. Woraafe haybe gaabbe shuune yaabe komishino Dokter Lemma Messele bo qoodona woraafoch degechina'ochi haddon kettiyona biqelli iqqona degechina'och giibe shuune shuuraanona gude daqqona michi mutune qayona konjo iche qayono gettitonem. Ebiyo wotta woraafona shabe kisho balloche degechina'on degoch tollo bitunetoch shittona shuunoch giyemocho qoyton immitonem. Waami gorocho gawaatem shuunena'on beqqimona time yame sanadon woraafe haybe gaabbe shuune yaabe mikire kexoch Dokter Lemma Messele gidditonem. Ihate xooboch woraafe inde qejjechino Dokter Injinar Negash Wagesh indakam woraafe ogoge shuune yaabechino, gude inde qejjechinona taate inde ceekkechinona hille ceekkechino ebo mono goye yaabe wullena'o danetetem. Oogatina'on naashocha tino rabbachinawo tanachichi echano giddata hane qiyenawo dabbi beet shagitinawon shaahiyetem. Hanenawon yabona ciroch beddaha echna gogeddito. Marshit seeftanechino qanone agoch geddemoch oogatuna tallunam digge goorotuna bo.